Iliade de Francesco Boaretti, seconda parte, da strofa 109. Leze Renato De Paoli, Renato Star. Leader Production. Fin che drento i è tuti nel dolor fichè, e de lamenti el gran palazo sona, come era costume, eco diversi tristi cantori al morto fa corona. Questi lo loda con lugubri versi e un canto mesto a dopio coro intona. A quei versi lugubri e flebili canto, le done che sofre rispondea col pianto. Ma tuti tase, parché qua vien vanti el lagrimar sora la morta testa. Andromaca, bela principesa, de Etore cavalier la sposa onesta, la guarda el corpo e dal dolor fracà, chisà, volendo sfogar, muta la resta. E finalmente, dopo un lungo sudar, scalmanà, "Ah, mio", esclama sudor, "ireparabile dano, no se pol più giustar sto dano. Ahi, caro sposo, e solo a mi me vien conforto, da la to gioventù nel pien vigor, ti te manca, la vita mia, e ti te si morto, ti m'ha lasà de l'età mia sul fior. Ma sapi che scolpio nel sen te porto, che tuo l'è stà, che sarà tuo sto cor, se dal nostro butin mi fuse priva, credilo, forse no saria più viva. Ah, che del nostro amor l'amabile pegno, vedova come son, salvar no poso, parché senza de ti de Troia el regno va zo el peso che ghe va adoso. No, dei grechi el furor no ga ritegno, e qualchedun da le so furie moso, vendeta vil sora noantri du farà. Del pare, amico, fiol da ti mazà o copà, mi sarò schiava. Ah, posa pur menarlo con mi sto me butin, sto me tesoro, che se po vedo a precipizio trarlo zo da na torre, in quel momento moro. No pol senza de ti nesun salvarlo. Ah, tanto mal pol dar ristoro, ma ti te si morto, né morir t'ho visto. Ahi caso più d'ogni altro acerbo e tristo. Se sta te fusi nel morir a fianco, caro la man, ti te m'avesi streto, qualche parola de ricordo almanco, ti m'avese in quel momento dito, poca cosita d'ogni soleva manco, cosa no go che me ristori el sen, e del fiero destin tuta me sento, la disgrazia crudel, l'aspro tormento. Sto so discorso con diroto pianto, sora la bela Andromaca che se lamenta, cavandose i cavei, sbregando el mantel, Ecuba desolà, l'è qua presente, e el materno dolor la grava tanto, che la vol dir e no la pol dir gnente. Ma in pochi diti de la sarà boca, a la fine el crepacor la piena sboca. Dunque la dise: "O Dei, mi son visua, parché quel fiol che el mondo m'avea piassé caro, vedar dovese quela morte cruda, vitima infausta e del destin amaro, vista mi go la freda carne nuda, de l'eroe sora tuti piassé belo e raro, da quel tiran che l'avea vinto in guera, barbaramente tironà e strapegà. Ma pur l'ingegno al momento intorno tironà e strapegà el fiol, na, no l'à ciamà dal basso inferno a riveder el giorno, Patroclo suo, dal to valor copà, e intanto ti de quel crudele scorno, belo e san come un fior, ti te si restà. E intato i dei, che t'à volù cosita ben, qua te rimanda da la mare in sen. Sfogà cosita, la casca in novi afani e sudava fredo. E intanto, pian pianin, Elena vien vanti, e i sui, pianzendo, e po de Troia i dani, sul corpo la se buta e la se slancia, e po la sbraia. Te si pasà, l'è pasà 20 ani che in sto palazo mi go sposo e camara. Ah, nel sortir da la spartana porta, ah, nel vegner fora mi fusse in quel momento morta, cosa sarà de mi se l'è morta? Inte la me speranza e la difesa, se par ti rispetà se riveia, se gera vendicà vegnendo ofesa, se par el to bon cor no m'à tradia, i to parenti, i to fradei, à fato deventar ai fieri greci che de far speta. Pora mi, sora de mi crudel vendeta, l'è vera, el vecio re ga oia de salvarme, ma ti manchi e no ghe rimedio, e vorà de sicuro sti troiani darme in man dei greci e finir l'asedio. Anzi, forsi ven fora strapazo farme, che a tuti son de disonor stufà, e resto esposta ai casi garbi e bruti, qua senza amici, in abominio a tuti, e disonor. Priamo, strapazando le reali insegne, tra quele done dal color le pianze, ordinà za l'avea che tanta legna tirà zo dal bosco e zo portele fusse. Taià de cavai oneste e degne, olmi, unido al cipresi e piope grose, e el rogo fa co le stese man a quel eroe famoso e capitan. Nove dì se laora e fato el rogo alza la, el buriolo, i mete in alto el morto, e le lagreme e i pianti che fa da fogo, ultimo a miserabili conforto, la senda la cata su in gran logo. Tirà sen, a momento, i fa el trasporto de l'urna sepolcrar e l'infinio popolo guarda el lutuoso rito o costumaia. Fin che el giorno undicesimo no pasa, l'è Troia in libertà sicura piena. Ne l'alte sale, ne la corte basa, se fa lugubre e sontuosa scena, ma la perdita amara in cor ghe lasa ai miseri troiani sudar fredo e dispiaser, e el de drio el fatal memoria d'Etore sepelìo con pompa e gloria. Fine de l'Iliade.